Ӧтік медтӧдчана чрезвычайнӧй ситуацияӧн Коми-Пермяцкӧй округ понда лоӧ тулысся паводок. Матісь кадӧ сія должен пондӧтчыны. Кыдз ассяма кад кежӧ лӧсьӧтчӧны карись оліссез, эта йылісь одзлань. Нынче снега много, нынче затопит капитально. У нее прямо в избу вода заходит. Она в тот дом приходит и там дома сидит на печке. Именно этадз месяц бӧрті адззӧ ситуациясӧ. Олӧ сія Заболотная микрорайонісь Промысловая улица вылын. Ыджыт ваэз коста сія быдсӧн мунӧ ва увтӧ. Эта кад кежӧ колӧ ештыны лӧсьӧтны резиновӧй сапоггез да быдӧс имуществосӧ дзимлявны да петкӧтны мӧдік керкуӧ, кӧда оз шед ва увтӧ. А мый керны керкунас, кӧда кольччӧ улица вылын? Она ничего не может. Она дрова-то купила, так опять я пришел помогать, так я сегодня говорю, давай занесем, хоть успеем. А то иначе дрова-то уплывут, в Майкоре будешь ловить потом. Кинкӧ мунӧ овны мӧдіклаӧ. Вот и Иванлӧн соседдэс ыджыт ваэз коста овны мунӧны Юринӧ. Но и сэтчин мукӧд улицаэз вылын картинаыс сэтшӧм жӧ, кыдз и Заболотнаяас. Быд год ваыс пырӧ и Надежда Вотинцевалӧн керкуӧ, и таво инька тулысся васянь нем бурсӧ оз видзчись. А куда я уйду? У меня собака, кошка, куда я? С ними куда-то пойду, что ли? Овчарка, собака вот такая была. И не собирались мы даже уходить. У нас одна бабушка уходила. Сія таво не только паськӧмсӧ кыкӧт этаж вылӧ лэбтіс, но и имуществосӧ страхуйтіс. Лишнӧйӧн оз ло, лыддьӧ инька. Эд лымыс тӧвнас усис не етша. Ну, застраховала в этом году. Прошлый год не застрахована была, в этом году застраховала. Потому что из-за наводнения. Так-то я дома сижу, так-то и не надо бы, а вот из-за воды. МЧС сідзжӧ лӧсьӧтчис ни тулысся ваэз ыждӧм кежӧ. Эвакуация понда автобуссэз, спасательнӧй пыжжез да подъёмнӧй краннэз проверитӧмӧсь и видзчисьӧны ассиныс часнысӧ. Экстреннӧй службаэзісь уджаліссез готовӧсь кӧть кытшӧм ситуация кежӧ. В этом году, да, есть, составлен план паводковый, ну, по паводку, создана паводковая комиссия, то есть службы, директора, руководители предприятий готовы к наихудшему развитию событий. Мы, в принципе, всегда готовы к этому. Уна ёгыс тӧвбытӧн ӧксис пруд дорын, пустӧй бутылкаэз уна рӧммезӧн пежъялӧны шонді югӧррез увтын. И он кӧ нійӧ дзимляв, но чожа ни нія ӧтлаын тулысся ваэзкӧт да Иван Деменевлӧн пескӧт пондасӧ кывтны Кудымкарись юэз кузя. Людмила Дмитриева, Дмитрий Буланов, Егор Кудымов, «Вести. Кудымкар».